Kuh mne Kuan Ngok Hlang Hei. Chal hei bê ê bô peng 70 hanam. Yu mu bô yă hling truh 70, ha 80 dah ai nau dek. Chal pen sang long deh yet sit. Dơm nar htê tum kơ Kuan Ngok Hlang Hei dah yet tiok. Ao ai jat jah hok sit lơm 12. Ha krăm jat nar Yuan ao dah bê wao tum nar dblơ. Tam rin war nar htê kơ tring pha. Ao sau nam nar Yuan, jah nar gdra gui gui dah ê yŏk nar Han Wiet. Hei bê wao hloi, yu nar tai sin, mun đe krăm jat. Jơhơm ao bê liêm, sit mang kcheng am Kuan Ngok Hei. Yu mai lŏ wao nar Yang, bar khop nar Yuan yŏk krăm jat nar dŭn, yu đe hñem păng Han Wiet yu tŏ phŭ. Ao ai wil nam kcheng truh dơdruang hling am Kuan Ngok Hlang. Thăm mă bar ha pê chal nau Kuan Ngok Hei dah hmra hmruang mŭt nam Kuan Ngok pha. Păng nar mĭ bă rneh kơ Kuan Ngok Hlang ai dah nar dek, bê si ayao nar htê. Mnuih ê htê, mơi Kuan Ngok ai hling i yor nar păng luot pen kơ Kuan Ngok drô. Hem răk păng chek ha bê. Juam kuan plei hei bê jing răk, tam htê truh war chek nar htê păng luot kơ Kuan Ngok Hlang Hei. Jah hei bê ê chu chih, i yu mai răk tum Kuan Ngok Hei ai sau dơdruang liêm rŏ kơ 54 Kuan Ngok. Ao pơdơ̆ng rhiê tăm Yang Sem hei nam Yang Yêsu. Păng tơdruang tơgŭm bơthô kơ kuan chao Yang dah yu khum lăm. Ao tơblŏ kâu tăm ksăp 1925 kơ nar Yuan loh nar Kuan Ngok Hlang. Ao lŏ kdra bê rgei, jơhơm ken khơi kơ ê yuăt. Ơn mih ma bŏ yă hơyâo hơtơm nar, chu tơdruang tơblŏ nar jing lŏ păng nar htê mĭ bă ar neh hei. Chu mu chal juei jah wao nar Yang păng hơtơm răk Kuan Ngok Hlang Hei. Bơar khŏp liêm Hlang het. Mathiơ tal 9. Yang pơliêm dơi rvên. Yang Yêsu jur kơtŭk pă plung, tuih găt dak sơsĭ păng truh plei kơdi. Ăn, ê gơ̆ ñă am kơdi mơi ngai jĭ rvên ai hlơi yuang. Yang Yêsu sau jơhơm tuă lui mu drô, i htêh păng kdră rvên war: Ơi kuan, dah kjăp jơhơm, tơdruang yuăt kuan sang jah pơklaih. Kơplah drô, ê tŏ mơi ngai bơ̆ rloh khop kơcheng ling war: Kdră daan htêh pơhŏk ha Yang. Yêsu lŏ ruăl kơcheng mu bơ̆ drô, i htêh war: Yu mơi năm jơhơm ni ê kơcheng mơ̆ yu pơh? Lăm bar năr ăn, năr mă mơi, tơdruang yuăt aih sang jah pơklaih. Năr mă bar, aih dah yung chiu. I năr dă mơi tơlĕ htêh lun? Ăn, wă am ni lŏ Kuan Mnuih ai pă rŏng tơneh ê tơnul pơtâo pơklaih. Drô kơdi htêh păng kdră rvên war: Dah yung dơ̆ng, sui yŏk yuang, i wăl pă nyiê aih. Kdră rvên kơtah yung wăl pă nyiê gĭr. Kuan plei sau pơseh chrih drô, i bôbô dah yŭ, păng ơ ang Yang Sem sang am mnuih jing che yu pơh. Yang krao Mathiơ, tơdruang măn chŏng cha. Yang Yêsu sang chiu loh tăm hnih drô buaih, sau mơi ngai hơnăn măt Mathiơ ai hơnăl ƀuăn hnih tơra. I htêh păng gĭr war: Dah tiŭ ao. Gĭr kơtah yung dơ̆ng, drô tiŭ kơdi. Ăn, hơnang Yang Yêsu hơnăl chŏng cha pă nyiê Mathiơ, ê kơdrăm mu tơra, păng mu jơhơm mơ̆ lah hơnăl chŏng cha păng kơdi, păng liăng kơdi. Mu Pharisi sau yu pơh, i htêh păng liăng kơdi war: Che yu mơi bơ̆ ni hơnăl chŏng cha hơdai păng mu tơra, i mu jơhơm mơ̆ di? Yang Yêsu nhơng tơdruang drô, i htêh war: Bê sia mnuih ai liêm chăk kăl bơ̆ bơgang dơh, ha mnuih ê bơdruh dêk kăl. Dah chiu, păng hŏk am lŏ năr ăn tơblŏ yu mơi. Ao wă tơdruang hơyâo, ha bŭ khung ƀăn plang. Yuar ao truh pă ăn, ƀe siak wă krao mu tpă, ha krao mu e yuăt. Kplah drô, mu leng Jong lah dăng Yang Yêsu i jom war: Yuar ne yon păng mu Pharisi măn chông cha, gah mu leng bơ̆ ƀe măn chông cha? Yang Yêsu tel war: Kplah ong ai păng dơdŭ tprŏ truh hnep pchŏng, i mu dơdŭ tprŏ drô phu lŏ hning di yih? Ha truh ngai mai ñă ong hơdai tăm gơ̆, i gơ̆ lŏ măn chông cha. Ƀe e bô sĭ kliăp hdiăk nao pă ao dŭn. Yuar chi yu drô, hdiăk kliăp nao dui rah ao dŭn, păng truang rah jing mŏ lŭn. Păng ƀe e bô tring dơdip nao pă kdơ̆ng dŭn. Jah chi yu drô kdơ̆ng chră, dơdip riăt, păng kdơ̆ng pchah. Ha bô bô tring dơdip nao pă kdơ̆ng nao, i jing jah răk bar nah. Kuan dơdrai Yairu păng bun drai tuh jơjar. Kplah Yang Yêsu hteh dơm dơdruang drô, e mơi ngai wai nyiê tơhum hao hnak mŭt, chung krŭng pă hnaŏ kdi jom war: Kuan dơdrai ao nao hơt, ơn yang lah bĕ ti hlơ gĕr, i gĕr dah jah pen. Yang Yêsu yuang dơ̆ng, păng mu leng kdi chiu tiŏ gĕr. Ăn, e mơi ngai bun drai bơdruh tuh jơjar sang 12 hnăm, lah dêng gah rŏng i bĕ dơdăl ao kdi. Yuar bun drai pĕh kchĕng kdi war: Jah ao bĕ ao kdi dêk i jing jah liêm. Yang Yêsu tơwĕ, sau bun drai i hteh war: Ơi kuan, dah kjăp jơhơm. Tuă lui kuan sang che am kuan jah liêm. Hnang jo drô, bun drai liêm bơdruh. Kplah Yang Yêsu lah pă nyiê kdra wai nyiê tơhum, sau mu hlŭm huăl, păng gơ̆ che ŭng at, i hteh war: Ni dah kdŭn loh. Kuan dơdrai ăn ƀe hơt dơh, ha gĕr kui. Gơ̆ ñăng i ŏk pche kdi. Mu drô sang puh loh buaih, i kdi mŭt, kăng iŏng ti dơdrai, hnang drô gĕr yuang. Dơdruang ăn pơ jăp tring drô. Yang pơliêm dơm bơdruh pha. Yang Yêsu tăm drô chiu loh, e bar ngai măt bơm tiŏ kdi krao war: Ơi Kuan Chao Pơtao Đawit, ơn hơyâo am kơ ba. Kplah kdi mŭt năm nyiê buaih, gua măt bơm truh, kdi hteh war: Bri tuă kơ ao lŏ che jing dơdruang bri hmai drô dih? Gua jom war: Kuh yang, tuă. Kdi ktah bĕ măt gua i hteh war: Tiŏ yu tuă lui bri, khŏm jing yu drô. Hnang i măt gua lŏ blek. Yang Yêsu yôk năr kdi hteh war: Dah răk, mă am bô lŏ dơdruang ăn. Kplah gua loh tăm nyiê, i pơ măt kdi jăp tring. Sang chiu tăm drô, i gơ̆ ñă am kdi mơi ngai kmlô kyak mơ̆ mŭt. Kyak mơ̆ sang puh loh buaih, i kdra dă kmlô lŏ hteh. Kuan plei yôk chrih i hteh war: Tăm e sau dơdruang yu ăn năm nyiê Israel. Ha mu Pharisi hteh nao war: Kdra dă ăn bơdơ̆ng tơnul kyak mơ̆, i puh kyak mơ̆. Yang Yêsu chiu jăp dơm tring, dơm plei, pơthô năm dơm nyiê tơhum, bơdah tuă khŏp liêm tơneh dak Yang Sem, păng pơliêm dơm bơdruh. Kplah kdi sau khul kuan plei kdrăm, lăm jơhơm hơyâo, yuar gơ̆ tơnap tap, păng tơprah luang yu triu ƀe e mu kiu. Kdi hteh păng mu leng war: Pian hrek ăn jah krăm, ha mu hrek i tŏ sĭ. Ăn, dah ơn tăm yŭr pian hrek hnyi mu hrek truh hrek năm pian kơ kdi. Bơar khŏp liêm Halăng Hĕt. Mathiơ tal 10. 12 leng yôk jang chiu bơdah khŏp. Yang Yêsu krao 12 leng lah, am tơnul pơtao pseh, puh kyak mơ̆, păng pơliêm dơm bơdruh. Măt 12 liang yu ăn. Liang mă mơi hơnăn Simôn, krao bơgui Phêrô, păng Anrê oh gơ̆, Yakơ kuan kơ Sêbêdê, păng Jong oh Yakơ. Philip păng Bartelemi, Thôma păng Mathêô ăn kdra tara, Yakơ kuan kơ Aphê păng Thadê, Simôn mnuih Kanaan păng Yuđa Iskariôt, ăn kdra wăl hrih Yang Yêsu. Ăn drô 12 liang Yang Yêsu hnyi chiu. Păng ê tơkei war, mă chiu truh pă kuan plei ƀê khuap, păng mă mŭt mơ̆i plei nĕ kơ kuan plei Samari, ha lơi dah chiu truh păng dơm kuan triu hlŭng yet kơ ñia Israel. Hnang chiu truang, dah pơdah war, dak plei pling deng buaih, dah pơliêm mô jĭ, pơpen mô hơt, pơliêm mô krian, păng puh mô kiak mơ̆, ni sang jah sosoh, i dah ăm sosoh. Mă ñă mah, ha jen dơbuăk, ha jen hbăn pă tơnoi ni, păng mă ñă kơsăk chiu truang, ha bar blah ao, ha kơp, ha gai jra. Yuar bô jang lô i jah khuông chông cha. Ni mŭt pă tring mei, ha plei mei, dah kơ ơn juang bô lô kdra chkă yŏk ao, buaih ai ñia gơ̆ dăl chiu, păng mŭt lăm ñia dă mei, dah ơn in huan ăm ñia pơh. Jah ñia drô ƀê trăng, i tơdruang in huan ni jŭr ăm. Jah ƀê, i tơdruang in huan ni wăl pă ni. Jah bô ƀê chkă yŏk, ƀê ñăng năr ni, lăm mei loh tăm ñia drô, ha plei drô, dah pơpuih ƀui sang jă pơjŏng ni. Het jat, ao hteh păng ni. Truh ngai tlang, i tring Sôdôm păng tring Gômôrơ dah jrăm tlang phak brăm ƀiă plei pơh. Hao, ao hnyi ni chiu, ƀê pha nĕ triu mŭt nai tơpuăl čô bri, ăn, dah wai wa yu bơh, hơñŏ yu kơtrâo. Dah kê yang gơ̆, yuar gơ̆ wă bơjao ni pă hơnŏ tlang. Bơjĭ ni năm ñia tơhum, yuar kơ ao ni jah rup ñă truh pă hơnŏ mô tơnul tih păng mô pơtâo. Čŭ dơ̆ng năr pă hơnŏ gơ̆ păng kuan plei ƀê khuap. Hnang gơ̆ ñă bơjao ni, i mă wil wang hteh yu mei, ha hteh năr nĕ. Yuar dơm năr kăl hteh, dah ăm kơ ni hnang jơ drô. Pơh ƀê siă tăm ni hteh dơh, ha Yang Hia Liêm kơ Bă ni lăm jơhơm hteh loh. Ñŏng bơjao oh ăm pơhơt, bă bơjao kuan ăm pơhơt. Kuan dah yŭng bơgăr ƀê čačuăt păng mĭ bă, i čê ăm gua khŏm hơt hloi. Ni yuar măt ao tring trang jing hrih. Ha jơhơm bô tial dăl truh tut jing jah pơklaih. Lăm mei gơ̆ rup phak ni năm plei ăn, i dah kơdâo plei gah plei hao. Yuar ao hteh het, ni chiu tăm tum plei Israel i Kuan Mnuih sang truh buaih. Liang ƀê lun bơ̆ pơthô, dik ƀê lun yŭr. Liang jah yu bơ̆ pơthô, dik jah yu yŭr, i dah găp buaih. Jah gơ̆ sang krao yŭr ñia Ƀêensiƀun, ni lun mơ̆i ñia. Ăn, ni mă yŭ, yuar ƀê ê tơdruang nĕ kơduak i ƀê tơmang. Păng ƀê ê tơdruang nĕ kiêr i juai dah ƀê lŏ. Yuar i năr ao hteh păng ni lăm hnih măng năm, dah hteh loh hnih trah ang. Păng ni ñăng năr hteh sat, dah pơdah peng bơbŭng ñia. Mă yŭ mô pơhơt čăk jăn ha ƀê jah pơhơt mơhual. Ha lơi yŭ Yang čê ăm yet mơhual păng čăk jăn lăm un măng ling. Bar tŏ čim gik phu ƀê khăt tek mơ̆ hlak jen yih. Păng yŭ ƀê tiŏ kơčeng wă kơ Bă ni, i ƀê ê mơ̆ tŏ dă mei klih pă tơneh. Sŏk pă kăl ni sang rin sit sel buaih. Ăn, mă yŭ nĕ yao, yuar ni gĭt tơman lun tơpuăl čim gik. Yuar drô, bô pơh ao pă hnŏ tring trang, i ao dah pơh gơ̆ pă hnŏ Bă ao ai pă pling. Jah bô hngah ao pă hnŏ tring trang, i ao dah hngah gơ̆ pă hnŏ Bă ao ai pă pling. Mă ngih ao truh ñă tơdruang in huan ăm tring trang, ao truh ƀê siă ñă tơdruang in huan, i ñă lao huăk. Ao truh wă pơklah kuan klô păng bă, kuan tơdrai păng mĭ, mai păng kơdra. Păng gơ̆ dah ê mô wă chăm drô mơi khum kdra. Bô gĭt mĭ bă lun kơ ao i ƀê trăng ăm ao. Bô gĭt kuăn klô ha kuăn dơdrai lun kơ ao, i bê trang am ao. Bô bê sui long bơglang kdra tiŏ ao, i bê trang am ao. Bô răk tơdruang pen kdra, i dah yet. Jah bô yuăr kơ ao i yet tơdruang pen kdra, i dah dăng sau. Bô chkă yŏk ni, drô dah chkă yŏk ao. Bô chkă yŏk ao, drô dah chkă yŏk Yang sang hñi ao. Bô chkă yŏk mơi ngai bơ̆ prophet, yuăr prophet, i dah jah phŭt hyaŏ kơ bơ̆ prophet. Bô chkă yŏk mơi ngai tơpă, yuăr tơpă, i dah jah phŭt hyaŏ kơ kdra tơpă. Bô am mơi ngai lăm khul bun tiak ăn hŭt mơi dui dak lăng dek, yuăr bun tiak drô leng ao, het jat, ao hteh păng ni, kdra dă peh dah bê yet phŭt hyaŏ gĭr dơh. 'Bâar khuŏp liem Halăng Hĕt. Mathiâ tal 11. Drô, Yang Yêsu sang pơthô tum tơdruang am 12 leng buaih, i jak tăm ăn dah chiu bơdah pơthô lăm dơm plei tring hao. Tơdruang pơtruh năr kơ Jong che baptem. Kơplah Jong ai năm nhe phak, ñơ̆ng roi gah tơdruang jang kơ Yang Yêsu Krist, i hñi leng gĭr lah juăm păng kơdi war: Bơ̆ hem lu Yang wă truh, ha yon khŏm kâo chang Yang pha nao yih? Yang Yêsu tel war: Dah wăl, roi am kơ Jong tum tơdruang ni ñơ̆ng păng sau. Mô luak jah sau, mô jô lŏ chiu, mô kren jah iă, mô nul lŏ ñơ̆ng, mô hot yung pen, mô tơnap tap jah ñơ̆ng bơdah khuŏp liem. Rơhia am bô bê rơbuh yuăr ao. Kơplah gao loh wăl, Yang Yêsu ai hteh păng gah tơdruang Jong am kuăn plei ñơ̆ng war: Ni sang chiu ke ne ƀon thuơr nguăt? Hem lu ni ke kơyal kơjăk bô bô yih? Ni chiu ke nơ̆ng ne nao? Hem lu ke kdra săp ao liêm rŏ yih? Hao, dơm mô săp ao liêm rŏ i ai pă nhi pơtâo. Ha ni chiu ke nơ̆ng ne nao? Hem lu ke bơ̆ prophet yih? Lu, ao hteh păng ni, dah lun bơ̆ prophet nao. Peh yuăr gĭr drô i ê chih war: Ăn, ao hñi tring ao kdra ñă truang truh pă hnŏ kuăn, wă bơgaih truang hnŏ am kuăn chiu. Het jat, ao hteh păng ni, lăm dơm mơnuih yuăr bun drai kơt, bê ê bô jah yuăm lun kơ Jong che baptem. Ha kdra lŭt jat lăm dak plei pling jah yuăm lun kơ gĭr. Ha, tăm ngai Jong che baptem truh ăn, dak plei pling hnen, păng mô hnen drô bơjai yŏk. Yuăr sĭt sel mô bơ̆ prophet păng bơar luăt sang roi ruăl dăl truh chăl Jong. Jah ni wă lŏ rơboh, drô peh Êli, i bơ̆ khŏm truh. Bô ê păt ñơ̆ng dah ñơ̆ng. Ao hmrong ksek song ăn păng bô? Ksek song ăn neo bun tiak hnal pă nai kcha, krao hrai păng dơduă i war: Ao sang hlŭm huăl, ha ni bê wă hyun suang, ao sang dơdur, ha ni bê nyiam. Yuăr Jong sang truh, bê chŏng cha, bê hŭt, gao roi war: Jong kiak mơ̆ mŭt. Kuăn Mơnuih truh, khăt chŏng cha, khăt hŭt, i gao roi war: Hao, kdra ră chŏng cha hrip hŭt, dơduă tơprŏ păng mô tara, păng mô jơhơm mơ̆. Ha drô, dơdruang rơgei wao jah pơơ drô lu, yuăr tum dơdruang jang peh. Yang kơhiăn kuăn plei jơhơm tơnil. Yuăr rim kuăn plei i Yang Yêsu sang che krăm pơseh puaih bê wă htŭn, drô kơdi kơhiăn war: Tơyơ̆ng am kơ aih plei Kôrasin. Tơyơ̆ng am kơ aih plei Betsaida. Jah yu dơm pơseh sang che lăm ni ñă che lăm plei Tirơ păng Sidôn, i bar plei drô het sang săp ao jơla, klua blô pŭr, htŭn tăm dŭn buaih. Ăn ao roi am ni, truh ngai tơlang, plei Tirơ păng plei Sidôn dah dơ̆ng phak tŏ sĭ biă kơ ni. Gah aih, Kapêrnaum, drô plei sang jah ñĕ truh pling, dah hñŭr truh ŭn măng ling. Jah yu dơm pơseh sang che lăm ni ñă che lăm plei Sôdôm, i plei peh ai truh ngai ăn. An au ruai war, truh ngai tlang, tring Sodom dah dang phak tau si biak ko ai. Tuak khuap liam bedah am bun tiak. Hanang dro, Yang Yesu heteh war: Oi bak, ih yang ko pling tane. Au o ang bak, yuar bak sang keduak dom dedruang an pang mu rgai wau, gedrak dedah jehom, i bedah am mu bun tiak lok. Yuam bak, het. Lo yu dro yuar bak sang sau dedruang peh liam jat. Tum dedruang bak au sang pejau am au. Gedi bak be e bo kenal kuan. Gedi kuan pang gedrak damai kuan wak bedah am, i dah be e bo kenal bak. Oi dom mu brai bram pang hap haklang, dah lah pang au, au dah am ni jah bedai beduai. Au e jehom hu hiang honyok, an dah hap yok tung nuang au pang hok tiu au, i muhal ni dah jah bedai beduai. Yuar tung nuang au hebun, pang hap au heek. Baar khuap liam Halang het, Mathia tal 12. Klek rang mau. Hanang dro, lam ngai Sabat, Yang Yesu ciu gan tang nai thur mau. Mu liang penguat, klek ca rang mau. Mu Farisi sau yu dro, i heteh pang gedi war: Hau, mu liang ih ce dedruang be lo ce lam ngai Sabat. Ha gedi tel war: Dedruang petau David sang ce keplah petau pang mu ciu tiuk penguat, phu ni be dok nyih yih? An dro petau mut lam nyia yang sem, ca nam ai ai bejang. An nam ai petau pang mu ciu tiuk be lo ca, cu am gedi mu bek plang dek. Dro ni be dok lam baar luat, truh ngai Sabat, mu bek plang lam nyia khuap yuat luat ngai dro, phu be siak yuat yih? An nau au teh pang ni, bon hanih an e mei ngai yang yuam git lun nyia khuap. Toman jat yoh jah ni wau nar an: Au wak jehom rhai buak khung plang, i ni be ju dom mu be yuat. Yuar kuan nuih an yang ko ngai Sabat. Yang pliam gedrak ksiau ti. Yang Yesu jak tam hnih dro, mut nam nyia thum. Pak dro e mei ngai ksiau mei nah tepang ti. E gedrak daan ko on gedi war: Lam ngai Sabat hem lok pliam mu bedruh di? Dro gau dang truang wak keng gedi. Gedi heteh pang gau war: Bo lam ni an e mei tok kuan triu, jah lam ngai Sabat klih nam hlung, phu be dui ger dak yih? Maha gau git lun ka kuan triu dro nau. An lam ngai Sabat lo ce dedruang liam. An gedi heteh pang gedrak ksiau ti war: Dah iong ti. Hanang i ger iong ti, dro ti an dah liam yu ti gah hau. Mu Farisi loh deng dek buah, rlap debal, wak dang truang pahot gedi. Ha Yang Yesu lok dedruang peh, i jak tam hnih dro. E gedram menuih tiuk, pang gedi pliam sit. Gedi khak gau be am bo lok gedi. Cu am khet nar bo prophet Esai sang heteh war: An dik au sang rih, ger dro au git jat, liam jehom au tum dedruang. Au dah am yang yak liam au ai nam ger. Gedi dah ruai bedah truang tepak am kuan plai be khuap. Ger dah be tepang, be krau ling. Be e bo jah nyang nar ger buan truang plong. Ger dah be pak bobo sang tepak, be pepat un bong deng pat, dal truh lamai ger ce dedruang tepak jah jenai. Kuan plai be khuap dah pedang mat ger. Yang pliam gedrak kiak mok mut. Yuat pang yang yak liam. Luang pang plai. Keplah dro e gedrak nyak am Yang Yesu mei ngai kiak mok mut, luak pang kemlo. Gedi pliam am gedrak kemlo dal lok heteh pang lok sau. Gau sau cerih i heteh war: Hem lo kdra dah peh kuan chau ptau Dawid yih? Ha mu Farisi ñang yu peh i hteh war: Kdra dah an bdang Belsebul dro tnul kyak moh i puh deh kyak moh dro dek. Yang Yesu lok gau kcheng i hteh war: Moi tneh dak be bjum dbal i jieng kudram. Moi plei ha moi ñie dro be bjum dbal i be e yau. Jah kyak Setan puh kyak Setan, peh kdra ger be bjum dbal i tneh dak ger yu mai lo ai ha? Pang jah au bdang Belsebul i puh kyak moh, dro kuan ni bdang ko bo puh kyak moh ha? Yuar i, kdra mu dro dah tlang ni di. Jah yu au bdang Yang Yak Liam ko Yang Sem puh kyak moh, i tneh dak Yang Sem sang truh tatit ni. Ha dro, phu lok bo mut lam ñie moi ngai pran wa tung khuang, ha rual be tan kdra pran peh yih? I dah tan kdra pran moi dro tung khuang ñie ger. Bo be ai pang au, i be chchuat pang au. Bo be bjum pang au, i dah tklah. Yu dro, au hteh pang ni: Dam dodrong yuat pang nar yuat ko gau sip sel jah poklaih. Sang nar yuat pang Yang Yak Liam dah be jah poklaih doh. Jah bo hteh yuat pang Kuan Mnuih, i dah jah poklaih. Ha jah bo hteh yuat pang Yang Yak Liam, i yu chal an, chal juai, dah be jah poklaih. Hma long liam i plai dah liam. Hma am long moh i plai dah moh. Yuar ke plai i lok long. Oi ksik song beh plong, ni tpul hma moh, yu mai lok hteh dodrong liam? Yuar dodrong bing blai nam jhom i tmun jieng hteh loh. Mu liam yuar rak dodrong hiau liam i hteh loh nar hiau liam. Dam mu moh yuar rak dodrong moh i hteh loh dodrong moh. Dro, au tkai am ko ni, truh ngai tlang, gau dah ruai bdah tum nar be e dodrong dodol ger sang hteh. Yuar nar hteh dro ai dah jah po o tpa, pang yuar nar hteh dro ai dah jah phak. Yang bo che hdo chrih. Kplah dro e mu bo rlah khua pang mu Farisi juam pang Yang Yesu war: Oi bo, yon wa ke ih che hdo chrih. Kdi tel war: Ksik song dnong mo lut lik an on moi hdo chrih, ha dah be am hdo chrih ne pha tam hdo chrih ko bo prophet Yona. Yuar Yona sang ai nam bduk katih pe ngai pe mang, i yu dro di Kuan Mnuih dah ai nam tur tneh pe ngai pe mang. Truh ngai tlang, kon plei Niniwe dah yung dang pang ksik song an i keng ger. Yuar kon plei dro sang nyang nar Yona bdah pang htun. I an, e moi ngai yuam git lun Yona. Truh ngai tlang, potau bun drai gah mat ngai loh dah yung dang pang ksik song i keng ger. Yuar ger tam gah tut tneh truh nyang nar gai wau potau Salomon. I an, e moi ngai yuam git lun potau Salomon. Kplah kiak mo loh tam moi ngai, i ger chiu truh hnih koi dang bon bdai, ha dang bi jah. Dro ger hteh war: Au dah wal pa nyi au nau loh. I wal, sau nyi sesoh puh jel, pang mien pkra liam. Ger loh chiu nau nyak tpeh ngai kiak mo phasi mo lun ger nau, mut ai hdai lam nyia dro. Chal juai ger an mo lun rual. Ksik song mo an dah yu i. Mih pang nyong oh Yang Yesu. Kplah Yang Yesu ai hteh pang kon plai, i mih pang nyong oh gdi lah dang pa ding dek, wah hteh pang gdi. E moi ngai juam pang gdi war: Peh hak, mih pang nyong oh bo ai pa ding dek, wah hteh pang bo. Gdi tel war: Bo mih au, bo nyong oh au? Gdi yong ti tru mu liang gdrak i hteh war: An mih au pang nyong oh au. Jah bo che tiok kcheng wak Bak au ai pak pling, i gdrak dah peh nyong oh au, nau oh au pang mih au di.